Pernah kalu hi moe buat tes tapi Naktuka nane sanana in me pun. Mas kue jaokan jijaba nane keto, maka in me pun aku ni tail. Oleh au asa mo eto benok naju. Kalu ho tua ko ni mumolok kena au ito. Nane sten sanana ne mente. Dia nakoni, aneno ita kana lali, maneo. Masa naika nakoni. Naika jijaba pahan nane keto. Nah, nane sa uaben ke, au puel na uaben na. Bateneno kana naketo te, tuka ane ite si tek teke. Maswai ke tinan non ni, lio kalo homi au, o suna si kini apote wan sote tuba soit ne papa in soit lite. Tala toni minani fakan soit nane. Tahel na teni kalo in papa in soit nikle tuka ni. Kesenteka tak, misal Suna, Naktuka. Au uaben ito fa bian tahin. Hena wae kata, tinu tam sen, ta tam sen. Neno nane nabi Dili na uab nakoni. Misal Suna nok Naktuka kalu Sanana kan hu of Indonesia nemen hela nok noe. Neno ita mol. Sanana namolok bukan nak neo in nemen kampain hena natona pui nak in mana nehen hel batas. Mas Sanana moe nanjes neo nahun toni mahun. Nis nis, au kalo on atui benas kau, au tonin tet, au ain oe ki mate si, au gura nabi, au sosan ne kalo bika, bibapna. Masa tek nak nai japi sanes nabi pah Timor. Nis Ben Uf au neka na me. Kalau memang kai tabuat tabuat. Mio nok sina, ata tok sinai. Naleta nak Tiu Agus unu in namoela, au tua Kebo unu in namoela, au tua Falo unu in namoela, neka na sik nani. Au akan rese ni tua fesan mai pendikar na hena sue batas Naktuka au baba. Tamolok, unu ini tok na hin kau. Nani nemu ita tuta din hai nom. Ya, tempat pertemuan. Kalau bisa di Ketua RT punya rumah, Pak, ya. Lokasi kan muatan. Sana apa saya. Jadi apa, andut maaf bukan hal yang ini. Tetapnya mes lepas dari hak yang tadi. Ikut buat tapi RT pu rumah. Tolong ke sini. Ale hai tujuan ini mungkin tadi Om Sarus su sampaikan di Iya. Awan negatif soal, Pak.